Hello guys, welcome back once again. Ekdam excited moment. Ekta busti te ahina ase. Busti jaga te toh sob manu khushi pai. Etia alag jaga te, town te, city te thakile bi etu jaga te punji na ase. Ami khan opor te one after another etu Lengha village, right? Lengha village te punji na ase. Beshi manu bhabna kurise, moi bi bhabna kuri ase. Lengha koile toh ha enika la naam ekta thaka para toh busti tu chutu ekta ase niki bhabna kuri ase. Hoile bi etu jaga punji ne jani ase. Etu bi dangor busti ekta Konyak major te, etu bi dangor ekta busti ase na, enia janibo pari ase. More than 200 household ase koi ase. Jaga toh eman bhal ase, sob explore kuri shuru hua nai. Etia moi la friend, Mister Binwang, tai para mati kena through tai para tahan la busti ke explore kuri punji na ase de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Bishi bhag moikhan culture preserve kuri lage, moikhan la tradition tu naharai dibo lage, etu bishi koi. Aji kile etu vlog te moi enjoy bhabna kuri ase, vlog bi kura nai hoile bi ekdam interesting laga toh ki ase koile toh khamlin kura laga etu vlogging kuribole ase. Kham toh ki ase koile log tram te mate moikhan la kotha para. Aru etu kinika tane, tate bishi bhag video ke toh dina ase de khamlin kura toh alag alag jaga laga na, moi khushi pai na sai etu ke bi. Hoile bi bishi manu etu details na kore. Etu khamlin kura kata para shuru kuri na, kun para voice out kuri na shuru hoi aru kile voice out kore. Aru etu tana time te gana khan kiba kore, etu tu kile use kore. Nohole pongja bishi te kina ceremony loi. Etu khan sob ase toh every details toh capture kuri try kuribo aru moikhan etu tu ekdam dangor preserve kuribole ahibole din te moikhan kali bosong toh etu opu opi khan baba khan ajikali thaka khan toh muri jabo moikhan la time te moikhan para tani bole olabo etu time te etu line toh kina use kuribo etu toh lesson dangor ekta entire Konyak, not only Konyak, entire Nagaland Naga manu khan karne etu toh history preserve ekta kura hobo koina moi hope kura ami khan opor te janai di ase. Chalo busti explore kurina apni khan opor te dikhai dibo every details about Lengha village. Jaga jaga te etu Lengha village tu kinika ase nohole especially etu khamlin kura laga etu program tu kinika jai ase apni khan opor te janai dibo de koina etu janai di ase bi moikhan la culture kiman unique ase etu tu realize kurina pare. So let's start, moikhan preserve kuri shuru hobo de koina etu janai di ase. Thank you for inviting me. Aru etu khamlin kura etu la part ekta te moi tahan logot te thaki bole bhabna kura tu moi tu blessing ekta karne consider kurise de koina etu busti manu khan opor te bi etu janai di ase. So let us enjoy guys. Yang lan kam lu. Kan mai bung ma pha. Jing ban le tai. Jing kak lu. Wang lang jing pan lu tam jang. Yang lan kam lu kan mai bung ma pha. Nang lan nang ha ba jung ma sing lam ma lam ma. Mai kam nya o me. Ha. Hu! Joy! Oh, tata, sirti khan nani, nana hamak. Wangpu. Tata bin singin. Ania, ani mong wi phai ap tu amai amai la ro ham khom hel. Ta ta te ya pa. Ai, thank you. Etu moikhan bura baba para ki koi ase koile toh, like, sang chi long na. Etu same enika source pai aha ase de, ekta ekta janibo karne. Aji enika pongja, moi pongja ke bi tai khushi pa janai di ase. Etia koa nisna, etia morung laga moikhan log tram tani bole jabole ase. Etu ja la jaga kot jaga te jabole ase. Kot jaga te pongjai dibole ase. Kuntu morung laga ase na details. Etu brother ekta, tai toh Tubasi ase, DC office te, right? Yeah. Mon town te Tubasi, etu koi na thaka ase. Tahan laga he, etu tu busti ase. So, tai ke olop details janibo. Aji la kham tanibo laga toh, log tram toh, kot jaga ase etu, kot jaga jabo? Kiman dur ase? Thank you, brother. Aji moikhan jabole jaga toh, jaga etu log tram kata jaga toh moikhan Yanmik enaga mate. Aro etu toh moikhan kati kena etu 6, 7 days hoise. Aro tate pra tani bole aji jai kena dui din hoise, aji 3 days wala jai ase. Ena etia 5, 6 days te busti pongjibo, bishi dur ase. More than 4, 5 kilometer dur ase tai. Etu log tram kata jaga toh. Tate jai ase aro moikhan busti ke panchta morung ase. Every morung te log tram toh lage. Aro etu moikhan morung laga, Gangang morung laga bi thakisile hoile bi olop purana hoi ja pra, notun katibo koina moikhan notun katise. Aro etu tani bole karne moikhan panchta morong major te Lichong Gangang duita morong moikhan jai ase. Moikhan tani kena etia para tak busti osor te tani ani ase. Busti osor te punji jai ne ro, punji le ro moikhan etu moikhan side pra alag morong te sati hoi ja. Maiki khan ke bi matibo. Ena mati kena moikhan ekta dangor party khabo rasta ke. Gauri cholai kena, ena hoine busti ke punjibo last te. Thank you, thank you. Etu toh, like, aro busti manu khan sob, like, turn by turn jai ase na, morong ekla jai ase? Etia tak toh ekta morong hi jai ase. Olop busti ke aha pisete moikhan alag morong laga bi moikhan etu pangsim koi na, alag morong te ekta ghor rakhi. Takhan ke ro kata time re hi mati ne etia tak loi jai ase. Takhan ke bi ahai bi koi na. Aro angba toh deri ahe tai, angba toh ola morong panchta ke bi tai malik ase, angba toh. Etu karne moikhan tai ke toh, angba ke toh hotai din loi jai moikhan. Thank you so much. Like, unity moikhan opor te etu janai di ase. Like, ekta morong la ase koile bi, alag alag morong, busti te panchta morong ase. Takhan morong, kuntu morong wala ase, takhan ba invite kuribo. Sob manu matibo, aro maiki khan bi ahibole koi ase na. Maiki khan, oh. Maiki khan toh kuntu koisile? Maiki khan moikhan morong laga, alag morong te shadi hoi ja khan. Oh, ha, ha. Takhan ahin, takhan bi tani bole ase? Oh, takhan bi tanibo. Takhan ke bi ekta khushi dekhai dibo koi na, moikhan gahori ekta jolabo rasta te, ena hoi na, busti ke punjole din ke takhan ke bi moikhan matibo. Yes, it's going to be interesting, guys. It's going to be interesting. Like, maiki khan kunuba sati hoi na jaise, alag morong de na, etu khan bi sob invite kuri na, takhan bi khushi pa din ekta, etu pungjai de la history ekta banabo karne, takhan bi matibo. Like, takhan karne koi na specific alag party ekta khabole koi ase na, takhan de khushi pai dia, etu bi pungjai dibo koi na. Brother pra, etia sir pra moikhan de explain kuri di ase. Bhal pra viewers khan bi buji na thakibo koina hope kuri ase. Yes, guys, log tram khan ani ase, ani ase koina apni khan bishi bhal pra morong te dikhi na. Hoile bi na, usor jaga pra ana tu nohoi de. Shock khawole kotha ase. Etia ase. Ekdam up up te moikhan bira, etia bi pongja nai. Still more to go. Half bi bira nai koi ase. This is what culture kobo na tradition kobo. Konyak la niyam ekta ase. Kheti rasta te enika laga na sat moikhan mati ase. Bamboo para pipe banai kena pani join kurina ane. Etu tu ekdam sapha aru pure pani ase. Direct khabo pare, moi etia khai na dikhibo. Iman dur para birai na ahise toh. So olop dukh pai ase. So pani olop khai lobo, thanda pani. Completely fresh hoise. Etia olai jabo. Log tram la jaga te na. So let us enjoy. Yo ba. Nam mayo. Hadawa. Rest camp hadawa. Rest camp. Acha. Aphan rest camp. Chutu log tram bi ekta ase de. Etu tu alarm karne mare na, aha manu. Sob manu ni maribo pare. Ete na. Maribo pare de. Acha, acha. So this is Haphan rest camp in Lengha village. Jui jula toh rest camp de. Ini ngai julai de. Dangor, dangor jui julabo. Buhi bole jaga. Olop amni an opor dikhai di ase. And see, this is wanshang. Wanshang mi mate, phot kho mi mate, tahan la bosti ba kina mate duke? Wantra. Wantra, wantra mate ase Lengha khan na. Konyak khan do language to bishi rich ase do, alag alag niju niju bosti ba kiba kuri ase. So, ami han opor te dikhai di ase, see. Etu cup, this is chamda na. Chamda ase. Khamshong, aya, bishi morom lagi na bhabna kuri ase de, etu kettle ase. Cha bona la kettle ase utu, yate rakhi ase. To anybody can come, na? Kun rest kurile bi etu khan use kuri kena material sabi. Cha banai khabo pare. Ami nichu banai na khabo. Yate malik nai. Sob manu karne ase, general manu karne. Mai kwak, aro salak khan bi yate ase. Mai kwak in the sense chamach. Namayo. Tinglem. Opa pastor. Pastor ba logot bi etia log paise, tai khan bi jai ase. Etia kiman dur ase, opa, yate pra? 2 kilometers. Moikhan 1 kilo jabole ase, opu opa khan. Yate pra dikhi ase ki opu grandpa khan ni mata ase, tai khan ba lead kurina hi log drum tu tanibole ase. Ngat ngat ta siang, siang heo, ga he ya, ga la la pa tu to. Achui. Tam achui ta ba ga la ka yo ya. Ga chini. Tai ma ha me te nga kham kham ma lop, le gu ma lop pa le. Kami gu ma. He heo. Tau yo pe ba ya ka yo. Yo pha. Achau ba. Achau ba. Ayan wang tang kha wang. Tau ba na ba me jing na nang ta ma nyong pha boi. Leng ha ka dalan. Apu ba hi bang mu. Konyak na ka. Pan wi ya, kham ak a, ano yalak pa hongli mong mai ya, ngo yang ge, hadawa ano ka shi da, to a khup a ngo yang ge. Yang bu yang wan ba ka wang tini ya, Jisu Krista nang da, ateng lak pulana, ka wang nang ben yong lak, to ka yalak pa tini hadawa, kham su wa tai lang ngo nang, nang ato man ta cham pha. Jisu mun ba wang dang ka wang tu yo poi ba do na se nang mong ai yo. Amen. Etu etia manu khan hath te dhuri kena thaka tu kham koi ase. Ama khan tu etu kham tu log drum, etu laga kham koi ase. Etu kham tu ama khan generation pisot te he etu kham tu loi thake. Ama khan purana tu apu khan loa tu ama khan bi najani kena loi thaka ase. Etu ke notun ani kena aji etu loi ase. Pasta morung bhitor te Punghung Panyu koi kena ekta morung ase. Etu laga log drum aji etu loi ase. O pangle kau pu. Yungwang yanglan khamlua. Mai ham mai le yong hai yo. Etu khana khwa tu, etu log drum tu joldi busti te punchai dibi, punchi dibi koi kena. Tai pira tu joldi joldi pirabi koi kena khwa gan ase etu. Au pu kap wan kam. Nyoyong ponu ai. Tai iru pu phurai ya pang to ang ha. Ya ko lai le ham hayo, lai le ham hayo. Oh, Ya le ham hayo. Yang wan kam nu wa. Ang lo tai to, yang mai to, pai to. Ya nu, ne le ham hayo, ne le ham hayo. Hey. Ya le ham hayo. Ang ho tai to nyo ang son bu yang lan kam yu a. Son ik ke tan kam ya bu yu ngo min dong. Ya ko lai le ham hayo. Ong ye nga pang lo to hao. Ong ye nga pang lo to hao. Oh, yeah. Lai le ham hayo. Lom le wang hao. Guys, etia start kuri ase tana laga ceremony. It's a kind of ceremony like natana age te age. Ajikali Christian ahi kena toh moikhan prayer kurina sob toh ena shuru hoi ase, apni khan bi dikhi ase etu toh. Hoile bi it's a kind of like ceremony before we start that very work, like log drum khan natana age te toh niyam ekta thake ki etia gana khan kura toh very much meaningful, aru etu ke toh wish kura ase bhal para punchibole. So guys, bhat khabole shuru kuri ase. This is the special cup. Jungle te jaise koile moikhan cup loina nani. Moikhan Konyak la niyam ekta te ase. Yes guys, tana khan apni khan para bhal para dikhibole paribo video ke hoile bi kham tu kun tu ase, kiman dangor takhan loi jai ase etu apni khan ke olop specific kuri dibo koina. Etia tai khan race kura time te etu kham osor te, log drum osor te ahi ase. See, banda la style. Come here, cameraman. Etu banda la style. Enia khan bandi ase de ghas para. Enia gusi gule tu yate, yate bi manu buhi paribo, yate buhi paribo. Kunuba tu tani, kunuba tu enia thakai na. So this is the, like, gear nisna ekta ase etu. Backup karne etu bandi ase de, etu tu traditional style ase etu. Like, etia for example, opor te jai ase, opor ja time te tu kham tu niche te, moi understand hisab te koi ase. To yate enika rakhi di ase etia bi tahan. By chance enika back ahise bole, aru kiman rangkhang te jabole ase, etu bishi opor te jabole ase. Etu karne hobo koina moi hope kura janai di ase. Etia rang koi, mohan rang kha kura, mohan la bosti kotha para te enika koi ase. So, etu kha kura tu, pura side side te enika kurina box 1, 2, 3, 4, 5 boxes ase yate. Enika kurina enika kura tu tana khan tu rusi te tanibo. Hoile bi yate thaka khan para hi mane support kuri kena main tu takhan para chalo chalo kurina thakai kena rusi para tani kena connect kurina jai tu ami khan opor janai di ase. Moi kham opor te etia uthi jai ase. This is log drum, opor te uthi jai ase. Decoration tu is just a simple decoration. Etia yate ki jane tiger la matha banabo na, tai khan elephant la matha banabo na, snake, python laga bishi bhag tu enika banai Konyak manu khan. So, enika banabole ase. Etia toh simple he kiba kuri na jai ase, tate decoration toh ahibo koina ami khan opor te janai di ase. And see, come here once, cameraman. Etu chinda ekta ase. Kham kua toh etu chinda, you show the holes one. Holes, hole. Etu hole, yate kham toh enika he banai ke, sob la kham, etu chinda enika banai. Chinda ena banai, aru bi chinda kuribole takhan bishi deep chinda kurile awaz dangor olabo. Aru kham karne lua laga ghas tak bi alag thake, khushi khushi ghas dangor ase koina etu lua nohoi. Aru Yanglan mati ase, etu la pin loi ase de koina ami khan opor janai di ase. चलो, चलो। बहुत तकलीफ से उठाया है। तकलीफ होने से भी गांव पहुंचना चाहिए ना। Hoi to, hoi to. बिल्कुल। चले। चलो, खाना चलो। पीना छोड़ रहे हैं, लॉग ड्रम पहुंचना चाहिए ना। हाँ, हाँ, हाँ। हमारे गांव में, लेंगा गांव में लॉग ड्रम पहुंचना चाहिए। अच्छा। बस, और क्या। सर, आप तो फौजी है क्या? हाँ, बिल्कुल फौजी हो, पब्लिक हो, यहाँ पर आया ना अभी। हाँ, हाँ, हाँ। हिंदी तो इतना अच्छा से बोल रहा है ना, इसलिए। बोले, क्योंकि लोग बोल सकता है ना हिंदी। हम तो अच्छा से नहीं आता है, इसलिए थोड़ा कंफ्यूज हो। बोलने में तो ना। हाँ, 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 हाँ। ओ। मेरा मोरंग का नाम है पुंगपांग, है ना। हाँ, हाँ, हाँ। उसका लॉग ड्रम है ये। अच्छा, अच्छा, अच्छा। 8 किलोमीटर के अंदर में काट कर लेकर आया हुआ है। हाँ, हाँ, हाँ। बहुत दूर है, रास्ता भी खराब है ना। रास्ता इतना खराब है, रास्ता रंगखंग, बहुत खराब है, रंगखंग। जंगल एरिया में चल रहा है ये। अरे, हम भी यही सोच रहा है, कैसा पहुंच देगा गांव में, इतना रंगखंग रंगखंग जाने वाला है। मंडे से शुरू हुआ है ना। हाँ, मंडे से। आज क्या 30 हो गया ना। हाँ, हाँ, चार, हाँ। दिन, करीब चार दिन चल रहा है अभी। तो आज तो खत्म होगा ना, नहीं होगा सर? अभी लगेगा और। लगेगा? हाँ जी। आज तो नहीं होगा ना? नहीं भाई, और सैटरडे, सैटरडे पहुंच सकता है। ओ, सैटरडे ना? सैटरडे शाम को, रात को। हाँ, हाँ, हाँ। अभी भी 4 किलोमीटर के जैसा लगता है। ओ हो हो हो। तो चलो, धीरे धीरे चलो। धीरे से चल रहा है ना। हाँ, हाँ। स्पीड नहीं हो रहा है। ये गांव लोग तो इतना अच्छा से कर रहा है। गांव वाला यूनिटी। काफी तकलीफ उठाया ना। हाँ, हम एक, अरे, हिंदी खत्म हो गया मेरा हिंदी। हाँ, बोले। मैं सीखता हूँ। धीरे धीरे बोले, हाँ। आ जाएगा। नहीं, हम भी ट्राई कर रहे हैं ना हिंदी में बोलने के लिए, लेकिन आप तो थोड़ा अच्छा से बोल रहे हैं, तो मेरा हिंदी तो सब खत्म हो गया। कल थोड़ा प्रैक्टिस करके और भी आएगा आपका बात, चलो, चलो, बात, आइए, करने के लिए। Yes guys, first day vlogging yate khatam kuri di ase. Rati hoi jai ase, ami dikhi ase na, olop dark dikhi ase. Pura manu khan etia kham toh, log drum toh, adha rasta te rakhi dise. So kali aru continue kuri kena Saturday te taikhan laga bhabna hisab te toh tate pong jabole taikhan laga bhabna etu ase. Aru another vlog very interesting, like next day toh yate log drum ponchi jai ase usor te, tate toh maiki khan bi sob ahi kena tanibole ase koi ase. Toh stay tuned, moi etu release kuri di ase. Ami khan next vlog karne maiki khan kineka tani ase, kineka participate kuri ase, etu sob toh ami khan opor te dikhai dibo. So please stay tuned by like, subscribe and share for more updates. Bye guys, I hope you guys enjoy this very video.